60 წანაშ მეტ რე, მუთ იეჰოვაშ მოწმეეფ ახალ ქვეყნიერებაშ თარგმანს გიშმაშკვანა დო ავრცელენა. იეჰოვაშ მოწმეეფს მთელ მსოფლიოს ხვალე ბიბლიაშ ბეშტუათ ვარინ, თიშ აქტიურო გიმორინაფათ ხოლო იჩინენა. თინეფ კითხულენა ბიბლიას დო გიმირინუანა თის კრებეფს დო ქადაგებაშ დროს. თეშ გურშენ ბრელს მუსხირენ ბიბლია აფ შირილ. 2013 წანას იეჰოვაშ მოწმეეფიშ ირწანაშ შაყარუას გეგმაცხადეს, ნამდა გიშაშკუმალირ რე ინგლისურ ნინაშა ბიბლიაშ გაახალებურ ახალ ქვეყნიერებაშ თარგმან. თინა მთელ მსოფლიოს 1 400 000-შე მეტ კოჩის დურიგეს. თე გაახალებურ ბიბლია ადვილ რე ოკითხეთ დო გაგებელო. ახალ ბიბლია განსაკუთრებულ შრიფტით რე ჭარილ, გეძინელ რე გურაფას ოხვარუნფერ საშუალებეფ დო უღ სქვამ კაბრა. თე ბიბლიაშ გიშაშკუმალარო ქიანა მუდგარენიშ გიმორკვიებაქ იჸუ საჭიროქ. ართ-ართ მიზან თიცალ კაბრაშ დამზადება რდუ, ნამუთ იეჰოვაშ მოწმეეფიშ ხეს ადვილო ვეშირუდ. ქიანაშ დრო მიკორინუ თიქ, ნამდა თე წიგნიშ ობეშტალო გეგშუგორდესკო, გუმურსებდესკო დო შეუფასებდესკო სპეციალურ მასალა. ბოლოს პოლიურეთანიშ მასალა ისხუნეს, გარზე რენ თიშენ. თე მასალა ლიბ ტყებცალ რე დო გინოკიჩუაშ დროს ვეჭყინჭყოლუ. 1690-შე მეტ ბიბლიას დეკვირეს დო არძანერ კლიმატურ პირობეფს გამორსეს. თე საქმეშ მონაწილეეფქ დაკვირვებაშ უკულ მუნეფიშ აზრი ქუგმუგებაფეს, ნამუქით მანგარო მიმეხვარეს უჯგუშ ხარისხიშ ბიბლია გეგშამშკუმალდესკონ. თე განსაკუთრებულ წიგნიშ გიშაშკუმალარო უოლკილიშ დო ებინაშ სტამბეფს ახალ მანქანა-დანადგარეფ დამონტაჟეს. თიწკუმა ართო პოლიურეთანიშ მასალაშ ოჭკირალ დანადგარი, კაბრას ფორმას არზენსინფერ დანადგარ დო კაბრას სათაურს გიოჭარანსინფერ დანადგარეფ. თე სპეციალურ მასალათ კეთებულ კაბრას მაღალ ტემპერატურას პრესუაშ შედეგო ასოეფ თეშ გიჭარუ, ნამდა თინა კაბრაშ ნაწილო გინმირთუ დო დღას ველასუ. ხშირას სასარჩულო მასალაშ გურშენ წიგნიშ კაბრა გვალო ადვილო ოდინუანს ფორმას. თე პრობლემაშ გინაჭკირალო შხვადოშხვანერ წებო დო სასარჩულე მასალაშ 580-შე მეტ კომბინაცია მოსინჯეს. ბოლოს ქიმიოგორეს არძაშ უჯგუშ კომბინაციას დო ამდღა ახალ ბიბლიას თიცალ კაბრა უღ, ნამუთ გარზე რე დო ფორმას ხოლო ვადინუანს. თე ახალ ბიბლიაშ დიზაინი გურგედვალირო გიშაგორეს. ბრელ შხვადოშხვა ფერ დო კაბრა უღუნფერ ბიბლია გიშაშკვეს. გვალო 146 ბიბლიას დეკვირეს დო ბოლოს იეჰოვაშ მოწმეეფიშ ხელმძღვანელ საბჭოშ წევრეფქ თავრეშე ართ მიწონუეს. მუშენ იხარჯინ თესხი დროქ, ენერგიაქ დო ფარაქ თე ახალ, სქვამ ბიბლიაშ გიშაშკუმალარო? მუშენდა იეჰოვაშ მოწმეეფს ჯერა, ნამდა ბიბლია ღორონთშე მოჩამილ საჩუქარ რე. შხვა ნამთინ წიგნიშ ფურცელეფს ვაგაგორენა თეცალ სახიოლო, გურიშ ემაკინალ დო პრაქტიკულ აზრეფი.